خواب، دوٚپنَس، جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے خواب میں دیکھا ہے، ووٚن کوثر صٲبَس۔ ہاں۔ اس نے مجھے کہا، یَپٲرۍ، یَپٲرۍ ہسا ہٲو مےٚ تٔمۍ کیٛاہ تام نِشان، دوٚپُن، اس کو ادھر چھوڑو، یہِ زٔمیٖن ٲس تٔمۍ سٕنٛز۔ ہاں۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں میزبان یاسر، ایک نئے ولاگ کے ساتھ حاضر خدمت۔ سب سے پہلے درود پاک، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما۔ جی، اس وقت ہم ہے کونثر آباد بانڈی پورہ۔ یہ جگہ بانڈی پورہ سے 2 کلومیٹر دور ہے۔ یہاں پر زیارت شریف ہے حضرت کونثر افغان نقش بندی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو، میرے سامنے ہے یہ زیارت شریف۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ حضرت، اَسہِ ؤنۍتو تُہۍ یَتھ زیارتَس مُتعلِق، کونثر صٲبنِس مُتعلِق، یِم کَتِکۍ چھِ ٲسۍمٕتۍ، یِمَن کیٛاہ چھُ اَصلی ناو تہٕ یِہُنٛد عیال اوسا ییٚتہِ کینٛہہ؟ جناب، یِم حظ چھِ کونثر صٲب، لگ بگ چھُ، بہٕ چھُس تِمَنٕے دۄہَن زامُت تہٕ یِم یور 1957 منٛز آمٕتۍ حظ۔ 1957۔ 57 منٛز۔ یوٚتامَتھ سون تعلُق چھُ کہِ سٲنۍ یِم زَن بابا اجداد ٲسۍ، تِمو ووٚن اَسہِ کہِ یِم ہسا اوس تَمہِ ساتہٕ حج کٔرِتھ۔ حج کٔرِتھ۔ آ، یِمو چھُنہٕ ظٲہری تعلیٖم پٔرمٕژ کٕہٕنۍ۔ ٹھیٖک۔ مگر شُکُر چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد کہِ اگر اَسہِ کُنہِ ساتہٕ مسلہٕ آسہِ ہے پٮ۪وان، ٹھیٖک۔ یِم ٲسۍ وَنان قرآن شریف کی فلانی آیت دیکھو، فلانی صفحہ کھولو، فلانی سورت کھولو۔ ٹھیٖک۔ اور اس میں دیکھو۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تہٕ یِہُنٛد اوس بوٚڑ بارٕ اَکھ چیٖز حظ کہِ یِمَن نِش، مطلب، ییٚتہِ کٔر یِمو واریاہ، یہِ اوس اللہ تعالیٰ سٕنٛز عنایت اَسہِ۔ ٹھیٖک۔ یہِ اوس جنٛگُل حظ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ یہِ ٲس نہٕ ییٚتہِ بٔستی کینٛہہ۔ کِہیٖنۍ۔ یِم آیہِ، یِمو کوٚر یِتھ کٔنۍ، اَمہِ برونٛہہ اوس حظ ییٚتہِ، شاہ صٲب اوس تٔمِس وَنان حظ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ تِم ٲسۍ جناب، ییٚلہِ چھُ تِہِنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھ یہِ ناگ حظ ییٚتٮ۪ن گوٚمُت۔ ناگ حظ۔ آ، بہرحال، یہِ چھِ ہسٹری زیٖٹھ حظ کہِ اَتھ چھِ اَسہِ کِتاب تہِ، أمِس چھِ حظ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ موٗجوٗد ییٚتہِ حظ۔ آ، تَتھ منٛز چھُ یہِ سورُے لیکھِتھ حظ۔ شاہ صٲب ییٚلہِ گُزریو تِمو یہِ رٮ۪تھ دَرٕ، پَتہٕ حظ گٔے کٲم، ناگَس گوٚو آبٕے۔ ناگَس گوٚو آبٕے۔ کمپلیٖٹ گوٚو آب کہِ خۄشک۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ پَتہٕ چھِ ییٚتِکۍ بُزرگ، یِمو دوٚپُکھ، ہے، ناگَس، شاہ صٲب تہِ گوٚو، ناگ تہِ گوٚو، یَتھ کیٛاہ بَنہِ؟ اَکھا ووٚتھُکھ، دوٚپنَکھ، آز شاہ صٲبَس مہٕ دِیِو غُسلٕے، ترٛٲیِن یِتھَے پٲٹھۍ۔ أسۍ کَتہِ اَنوس آب؟ ہاے ہاے۔ أمۍ سُنٛد یہِ وَنُن تہِ چھُ ناگَس آو بیٚیہِ آب واپَس۔ ماشاء اللہ۔ تَمہِ پَتہٕ تِم گُزرے، تَمہِ پَتہٕ آو، یِمَن چھُ یورٕ تہِ واریاہ کٲلۍ، تِکیٛازِ یہِ چھُ مسکَنٕے حظ روٗدمُت ییٚتٮ۪تھ یِمنٕے بُزرگَن ہُنٛد۔ اَمہِ برونٛہہ اوس ییٚتہِ حظ، تٔمِس ٲسۍ وَنان حظ دولت صٲب، اِبراہیٖم صٲب۔ تِم چھِ ٲسۍمٕتۍ حظ ایٖرانٕکۍ أڑۍ، أڑۍ چھِ ٲسۍمٕتۍ تِم حظ، تِم کیٛاہ سا، عراقٕکۍ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ یہِ چھُ کوثر صٲب، اَن پَڑھ شخص اوس یہِ، مگر قرآنَس پٮ۪ٹھ اوس أمِس، قرآنَس حدیٖثَس پٮ۪ٹھ، یہِ اوس زیادٕ پَہَن حظ توحیٖدی نفر۔ أمِس نِش یی ہے کانٛہہ، دَپان اوسُس کانٛہہ، مےٚ حظ گوٚو یِتھ پٲٹھۍ، دَپان، جب اللہ سے مانگو، میں بھی مانگوں گا۔ ٹھیٖک۔ یہ اللہ سے مانگنے کی بات ہے، جب ہم اس سے مانگیں، وہ دے گا۔ صحیح کَتھ۔ میں کچھ نہیں دوں گا۔ اَکھ دۄہ گوٚو حظ کٲم، کینٛژھو شرپسنٛد ٲسۍ ہَتٮ۪ن کہِ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تہِ ؤنِتھ کینٛہہ، مگر تِمو کٔر کٲم، أمۍ کوٚر مُلاقات حظ بنٛد۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ مُلاقات ییٚلہِ بنٛد گوٚو، پَتہٕ پرٛژھُکھ، آے کوثر صٲبَس، یِمو حظ دوٚپُکھ، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجال نہیں تھی کہ اس نے ملاقات بند کی۔ تِم گٔے، یِمو حظ لوٚگ دیوبند واریاہ۔ دیوبند پٮ۪ٹھ آیہِ أمِس جماعت۔ ہاں، کوثر صٲب، یہِ چھُنہٕ دروازٕ کھولان کینٛہہ۔ ہمیں آپ سے کچھ، دوٚپمَس، کیا معاملہ ہے؟ معاملہ بتا مجھے کیا؟ دوٚپمَس، ہمیں دین کی بات ہے۔ دوٚپمَس، دین کی بات ہے، ژٕ أنۍ نہٕ حظ اندر۔ دوٚپنَس، ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ منٛز؟ دوٚپنَس، مےٚ ہسا گٔے ییٚتٮ۪تھ نَسا 25 ؤری ریاضت کران۔ مےٚ نِش نَسا آو نہٕ کانٛہہ وٕنیُک تہٕ مےٚ ہیٚچھنایہِ ہے دیٖن یا بہٕ ہیٚچھِ ہا دیٖن۔ ٹھیٖک۔ ٹھیٖک۔ توحیٖد کیٛاہ گٔے وغیرہ۔ یِم ہسا ٲسۍ سٲری أڑۍ دَپان، مےٚ چھِنہٕ گاو وٲلۍ روزان، أڑۍ چھِ دَپان، مےٚ چھِنہٕ بَچہِ بَنان، أڑۍ کیٛاہ تامَتھ۔ اب میں نے سوچا کہ یہ، مطلب، میٛٲنۍ زندگی تہِ، میون ٲخرت تہِ ما گژھِ خراب۔ تِمن لوٗکن خٲطرٕ مُلاقات۔ دیٖنی بحث مُباحث آسہِ، زانکٲری حٲصِل، تِم، اس کے لیے دروازہ کھلا ہے۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ پَتہٕ ووٚن، اَکھ دۄہ گوٚو واقعہ حظ کہِ مےٚ حظ ووٚن، مےٚ اوس ماما جی حظ، تٔمۍ حظ دیُت مےٚ بتہٕ، دوٚپُن، نیاز چھُ۔ کوثر صٲبَس نِش ژٕ یہِ بتہٕ شامَس بیٚیہِ۔ ٹھیٖک۔ مےٚ ووٚن أمِس، بہٕ اوسُس لۄکُٹ، مےٚ دیُت ٹھُک دروازٕ، یہِ اوس شامُک وضوٗ کران۔ یہِ حظ اوس اللہ کران، تٔمِس حظ اوس باسان، یہِ نہ سا، اللہ۔ اللہ۔ یہِ اوس باسان سورُے یہِ ہِلیو۔ دوٚپُن، "کون ہے؟" مےٚ اوس نہٕ اُردو پوٚرمُت یا کانٛہہ، بہٕ اوسُس نہٕ توٚتام پَرٲنی حظ۔ دوٚپُن، "مطلب، آپ کون ہے؟" مےٚ دوٚپمَس، "بہٕ چھُس یِتھ پٲٹھۍ۔" دوٚپُن، "نہ، کس کا پوت ہے؟" کیٛازِ یِم چھِ وَنان حظ اَفغٲنۍ، ہاں، بَچَس وَنان پوٗت۔ ہاں۔ مےٚ پیوٚو یاد، مےٚ صمد وانی۔ "اچھا، صمد وانی، کیا بات ہے؟" "جناب، محمد وانی نے دیا ہے اس طرح، اس کو نیاز تھا کرنا۔" دوٚپُن، "اچھا، اچھا، کیا پکایا ہے؟" مےٚ دوٚپمَس، "جناب، بیل مارا ہے۔" دوٚپُن، "کیوں مارا بیچارے کو؟ اس کو ذبح کرنا تھا، حلال کرنا تھا، مارا کیوں بیچارے کو؟ نہیں، جاؤ واپس لے، میں نہیں کھاؤں گا۔" مطلب، یہِ اوس توحیٖدی نفر حظ، سٮ۪ٹھاہ توحیٖدی۔ أسۍ ٲسۍ أمِس نِش یِوان حظ، یہِ اوس، وۄنۍ ٲس مسلہٕ کانٛہہ، یہِ اوس یِتھ پٲٹھۍ لوٗر تھاوان زٔمیٖنَس، آسہٕ زٔمیٖنَس منٛز اوس، پَتہٕ اوس دَپان، "جاؤ، اللہ خیر کرے۔" اللہ خیر کرے۔ اللہ خیر کرے۔ یہِ اوس نہٕ کٲنٛسہِ دِوان ہَتھ، یہِ گٔے میٚژ، یہِ گوٚو تٲویٖز، یہِ گوٚو کانٛہہ چیٖز۔ اَکھ دۄہ گوٚو واقعہ، اَسہِ اوس ییٚتہِ حظ ہمسایہ اَکھ حظ، سُہ اوس گوٚمُت بٮ۪مار حظ، تٔمِس اوس فیٖور، ٲٹھَن دۄہَن چھُنہٕ تٔمِس سُہ گوٚمُت فیٖور چیک کینٛہہ۔ ٲٹھِ دۄہہِ آے أمِس نِش، دوٚپہَس، "جناب، اس طرح۔" دوٚپُن، "اچھا، جاؤ، اس کو شہد دے دو۔" ییٚلہِ یِمو گٔے، یِمو دیُت أمِس ماچھ اوٚڑ کِلوٗ اَکھ۔ پرٛون زمانہٕ اوس، پاو کھنٛڈ تَتھ کٔرِتھ۔ یہِ تَتہِ اوس زیادَے۔ أمِس نِش حظ آے یِم، دوٚپہَس، "اس کو اس طرح۔" دوٚپنَس، "کتنا دیا ہے؟" دوٚپنَس، "اَسہِ حظ دیُت أمِس ماچھ پاو کھنٛڈ۔" دوٚپنَس، "اس کو یہ کیوں دیا؟ اس کو دینا تھا انگلی پر ایسے، پھر وہ اس کو چباتا تھا، بس اس کے فرق ہوا۔" اچھا۔ بیٚکہِ دۄہ حظ کوٚر یِمو یہِ تہِ، ہُہ حظ گوٚو ٹھیٖک۔ اچھا، اچھا۔ یہِ چھُ أمۍ سُنٛد حظ، یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ، مطلب، ییٚتٮ۪تھ چھُنہٕ أمۍ چھُ ییٚتٮ۪ن تھوٚمُت لیکھِتھ، نہ سا گژھِ یہِ طواف کَرُن، صحیح کَتھ، صحیح۔ نہ گژھِ یِتھ پٲٹھۍ میٛانہِ اَتھ روضَس کُن وٕچھِتھ کانٛہہ دُعا منٛگُن، مطلب، اوکُن اَتھ کٔرِتھ کَرُن، قبلَس کُن کَرُن دُعا۔ ٹھیٖک۔ اَسہِ اللہ تعالیٰ ہَس منٛگُن، میرے لیے بھی مغفرت مانگُن۔ صحیح کَتھ۔ یِمَن کوٗتاہ ٹایم چھُ گوٚمُت حظ ییٚتہِ؟ ییٚتہِ گٔے یِمَن حظ، یِم کیٛاہ حظ 57، یِم کیٛاہ حظ گٔے گُزرے 82 منٛز حظ۔ 82 منٛز؟ آ۔ لگ بگ مٲنۍ تو 25 ؤری، 25، ٹھیٖک، ؤرۍیَن کٔر یِم۔ یِم چھِ ٲسۍمٕتۍ افغٲنِستان پٮ۪ٹھ آمٕتۍ۔ افغٲنِستان۔ یِہُنٛد عیال اوسا کینٛہہ یِمَن نہ، سۭتۍ؟ کِہیٖنۍ نہٕ۔ یِم ٲسۍ کُنی زٔنۍ آمٕتۍ؟ کُنی زٔنۍ حظ، کُنی زٔنۍ۔ تہٕ یہِ اوس تَمہِ ساتہٕ جنٛگلٕے حظ یَپٲرۍ کِنۍ۔ اَکھ دۄہ گٔے کٲم، ہُتہِ چھِ اَسہِ اَتھ کَنالَس 15 مرلہٕ زٔمیٖن حظ۔ اچھا، اچھا۔ صحیح کَتھ۔ ییٚتہِ یُس أمِس اوس نہ، سُہ چھُ ییٚتِکُے۔ تٔمۍ وٕچھ خواب، دوٚپنَس، "جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے خواب میں دیکھا ہے"، ووٚن کوثر صٲبَس۔ ہاں۔ دوٚپمَس، "تٔمۍ، اس نے مجھے کہا، یَپٲرۍ، یَپٲرۍ ہسا ہٲو مےٚ تٔمۍ کیٛاہ تام نِشان، دوٚپُن، اس کو ادھر چھوڑو۔" یہِ زٔمیٖن ٲس تٔمۍ سٕنٛز۔ ہاں۔ دوٚپنَس، "مجھے دکھاؤ۔" گوٚو اوٚپٲرۍ کِنۍ، دوٚپنَس، "اچھا، اب کیا کہتا ہے؟" اس نے کہا کہ یہ دے دو، کوثر صاحب کو نہیں دینا ہے، ہاں، بلکہ یہ اس درسگاہ کو دینا ہے۔ صحیح کَتھ۔ ہُمۍ حظ اوٚن یکدم اَپٲرۍ تار بندی کرنَس، دوٚپُن، یہِ گوٚو درسگاہَس۔ ٹھیٖک۔ یَتھ چھِ درسگاہ تہِ سۭتۍ حظ؟ اہن حظ، آ، درسگاہ۔ درسگاہ چھِ یُہُنٛدُے، أمۍ سُنٛدُے زٔمیٖن اوس؟ بِلکُل، یہِ چھُ زٔمیٖن ٲس یہِ سٲنی حظ، مگر اَسہِ ٲس کٔرمٕژ یہِ وقف پَتہٕ سُہ اَمہِ ٹھیٖک، خٲطرٕ۔ صحیح کَتھ۔ اَسہِ چھُ یہِ دارالعلوم چلان۔ پانہٕ چھِ کوثر صٲب ییٚتہِ حظ آسان دفن، چھِنہٕ حظ؟ ییٚتہِ حظ تہٕ یِم ہُم سایڈٕ چھِ یہِ زیارت شریٖف، اَتھ منٛز کَم؟ اَتھ منٛز چھِ ترٛےٚ بُزرگ حظ۔ یِم کَم حظ؟ اَکھ چھُ شاہ صٲب حظ۔ صحیح کَتھ۔ یہِ اوس اورکُے حظ افغٲنِستانُک، ٹھیٖک۔ ییٚتیُک حظ، ییٚتیُک ایرانُک۔ ٹھیٖک۔ بیٚیہِ چھِ دولت صٲب، ٹھیٖک۔ بیٚیہِ چھِ ابراہیم صٲب۔ ٹھیٖک، یِم چھِ ترٛےٚ۔ ٹھیٖک۔ ترٛےٚ۔ اَسہِ چھُ یہِ تٔتھۍ صوٗرتَس منٛز محفوٗظ تھوٚومُت حظ، یَتھ منٛز یہِ تِمَن دۄہَن دفن گٔمٕتۍ۔ آ، أنٛدۍ أنٛدۍ یوت چھِ اَسہِ یَتھ بَنومُت بَس حظ۔ تِتھَے کٔنۍ، باقٕے بیٚیہِ چھِ ترٛوومُت پٮ۪ٹھٕ اَسہِ تھوڑا سیٖمَنٛٹ رَژھا۔ ٹھیٖک۔ باقٕے تِمَن سۭتۍ چھُنہٕ چھوڑمُت کِہیٖنۍ نہٕ۔ کِہیٖنۍ نہٕ۔ یہِ چھُ تٔتھۍ صوٗرتَس منٛز محفوٗظ حظ۔ ٹھیٖک حظ۔ تہٕ اَسہِ چھُ وٕنکیٚنَس تہِ، مطلب، اَسہِ یہِ سانیو بَچو أتیُک کوٗل اوس، یِم گۄڈٕنٮ۪تھٕے ییٚتہِ ٲس نہٕ یَتھ گامَس منٛز ٲس دیٖنی فہمہ کینٛہہ۔ کینٛہہ۔ أمۍ کوٚر لۄکُٹ مۄکُٹ ییٚتہِ حظ اَکھ مکتبہ اَکھ۔ أمِس اوس کانٛہہ ترٛاوان رۄپیہِ 10، دَپان اوس، "مولوی کو دے دو، یہ ان کو پڑھائے گا۔" ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھ چھِ وٕنکیٚس حظ لگ بگ چھِ، اگر أسۍ ییٚتہِ سٲری اِمامتَس تہِ کھالون، ییٚتہِ چھُنہٕ مجبوٗر گژھان تَمہِ خٲطرٕ کانٛہہ۔ یُس تہِ برٛونٛہہ کَنہِ آسہِ، سُہ چھُ کھسان برٛونٛہہ۔ صحیح کَتھ، آ۔ صحیح۔ سُہ چھُ بہانہٕ حظ اَسہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ عنایت تہٕ ییٚمِس بُزرگَس منٛز۔ چھِ ناگ چھِ، سُہ کَتھ جایہِ چھِ؟ یہِ کہِ بٲے، سُہ چھُ کیٛاہ؟ یہِ چھُ، اَتھ چھِ وٕنکیٚنَس وَنان حظ کوثر ناگ۔ اچھا۔ مگر اَصلی چھُ اَتھ اَسہِ نِش حظ پرٛون شاہ صٲبُن ناگ۔ شاہ صٲبُن ناگ۔ شاہ صٲبُن۔ یَتھ جایہِ تہِ چھُ پیوٚمُت پَتہٕ ناوٕے کوثر۔ کوثر، اَہَن حظ، آ، یہِ چھُ کوثر۔ ٹھیٖک۔ ییٚتہِ چھُ ہٲروَنَس منٛز حظ اَسہِ دارالعلوم اَکھ چَلان، ہیٖدَس منٛز۔ ٹھیٖک۔ تہٕ سُہ تہِ چھُ أمۍ سٕے بُزرگ سُنٛد، أمِس چھِ تَتھ حظ ترٛٲومٕژ تَتہِ سنٛگِ بُنیاد تہِ، ترٛٲومٕژ حظ أمی تَتھ۔ ییٚتہِ اوس اَسہِ حظ، اَسہِ چھُ مُنیٖر خان، کیٛاہ، یا کہ بصیر خان۔ ایک دن ہم وہاں گئے تھے، تو اَسہِ اوس کیٛاہ تھام، کہاں سے آئے؟ دوٚپُس، "أسۍ آے کوثر۔" ہاں۔ یہِ حظ گوٚو تھوٚد۔ ہاں، ہاں۔ کیٛاہ؟ بصیر خان ناو بوٗزِتھ اوس اِنسانَس وَنان، یہِ حظ چھُ چیٚے۔ اچھا، یہِ چھُ۔ یہِ چھِ۔ ییٚتہِ چھِ نیران آب۔ اَہَن حظ، آ، ییٚتی چھِ نیران۔ اَتھ منٛز چھِ وٕنکیٚنَس آب؟ ہاں، آب حظ، بِلکُل۔ ییٚتہِ چھِ اَسہِ سَپلاے حظ اَمہِ منٛز گژھان۔ واللہ۔ او، یہِ حظ گوٚو تھوٚد۔ کیٛاہ؟ میرے بابا کی زمین سے آئے ہیں لوگ۔ اچھا، اچھا۔ اب بتا کرنا کیا ہے؟ اَسہِ دوٚپُس، دوٚپُن، "نہیں، آپ اپنا مت بتا، میں بابا کی بات کر رہا ہوں۔" ٹھیٖک۔ تُہۍ ؤنِو، مےٚ گوٚژھ نہٕ تٔمۍ سُنٛد روح گژھُن ناراض۔ صحیح کَتھ۔ کہِ بڑٮ۪ن لُکن چھِ آسان بٔڑی نظر۔ صحیح کَتھ۔ ییٚتہِ چھُ اَسہِ حظ وٕنکیٚنَس امریکہس منٛز حظ ریزیڈنٹ کمشنر اکھ یُس تَتہِ امریکہس منٛز، سُہ چھُ گُریزٕچ حظ لیڈی۔ وہ ہر سال یہاں پہ آتی ہے کہ سُہ چھُ اَسہِ ییٚتہِ کِتابہٕ دِوان، باقٕے چیٖز دِوان، لایبریری آسہِ حظ، قرآن دی یا کِتاب، پونٛسہٕ تہِ دِوان حظ۔ صحیح کَتھ۔ سُہ چھُ تَتہِ پٮ۪ٹھ یِوان، سُہ چھُ گُریزٕچ لڑکی۔ گُریزٕچ۔ دَپان مےٚ ہسا چھُ تَمہِ ساتہٕ أمۍ دُعا کوٚرمُت۔ اچھا۔ خواجہ ولی جی کانگو۔ یہِ گوٚو حظ خواجہ ولی جی کانگو۔ مقبول کانگو گیا تٔمِس زامتُر حظ۔ اچھا۔ آ، تہٕ تٔمۍ سُنٛد بچہِ چھُ ییٚتہِ اَسہِ ایٚگزام حظ۔ ٹھیٖک ٹھیٖک۔ أکِس چھُ اَتھ لیکھِتھ حظ۔ آ، اَتھ چھُ لیکھِتھ حظ ییٚکیٛاہ۔ یہِ اوس یور حظ یِوان، یہِ سٮ۪ٹھاہ بوٚڑ مٔہنیوٗ اوس یہِ۔ یہِ اوس نہٕ لۄکُٹ مٔہنیوٗ کینٛہہ۔ مگر ییٚتہِ اوس یہِ ییٚمِس نِش بٲسِتھ سُہ سر۔ آ، کَلہٕ پَتھر ترٲوِتھ آسان۔ ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟ یہِ چھُ پَتہٕ أمۍ کٔر ؤصیت حظ أمۍ کٔرمٕژ کوثر صٲبَن، یہِ ہسا گژھِ ییٚتی دَفناوُن۔ حالانکہ أمۍ اوس تَمہِ ساتہٕ ووٚن کوثر صٲبَن، میرے مطلب سایے میں ڈالنا اس کو۔ صحیح کَتھ۔ أمۍ دوٚپ نہ، مےٚ گژھِ، اس کے عقب میں مجھے ڈالنا۔ مےٚ ترٛٲیِو بٕتھِ کِنۍ کھۄرَن منٛز۔ کھۄرن تام۔ صحیح کَتھ۔ نہ، غلام حسن اوس ییٚتہِ، تٔمِس ٲسۍ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ المعروف حسن لوٚنٛگ ٲسۍ تٔمِس وَنان حظ۔ سُہ اوس تھَدِ پایُک بُزرگ حظ۔ تہٕ قلعہ جہانگیر رحمانیَس گٔیو سُہ ماما جی۔ سُہ اوس أمِس نِش یِوان حظ ہمیشہِ۔ سُہ اوس مطلب عٲلِم تہِ۔ پَتہٕ اوس یِوان، أمۍ ووٚنُس پیشن نماز پٮ۪ٹھ، "مولوی صاحب، جب ظہر کی اذان دے دو۔" مولوی صاحب آو، أمۍ دِژ اذان۔ لاسٹَس پٮ۪ٹھ پوٚر أمۍ، "الصلاة خير من النوم۔" ییٚلہِ نماز مۄکلے، واپس گوٚو کوثر صٲبَس نِش، کوثر صٲبَن دوٚپنَس، "کیوں پڑھا مولوی صاحب یہ؟" دوٚپنَس مولوی صاحب، "یہ کوثر صاحب، لوگ غفلت کی نیند میں سوئے ہیں، اس لیے ہمیں پانچوں نمازوں میں یہ پڑھنا جائز ہے۔" دوٚپنَس، "ایسے مت کہو، پہلے ہمیں کسی سے ملنا چاہیے، کسی سے پوچھنا چاہیے۔" مطلب یُتھ اوس یہِ، حالانکہِ ہُتہِ اوس تھَدِ پایُک علم حظ۔ دوٚپنَس، "پہلے ہمیں پوچھنا چاہیے کسی سے، ہمیں پانچوں نماز میں پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا ہے، میں اپنے سر پر نہیں لوں گا، یہ دینی معاملہ ہے۔" اچھا، پَتہٕ ووٚتھ کوثر صٲب تہٕ دوٚپُن، "حقیقت میں یہ ہے کہ لوگ اگر سا لُکَن کَنَن منٛز تہِ بانگ پَرو، توتہِ چھُنہٕ یہِ مسجد کُن یِوان سہل سہل کینٛہہ۔ اس کا بھی کہنا وجہ ہے، مگر اپنے سر پر لینا کوئی دین کے معاملے میں یہ اچھی بات نہیں ہے۔ ہمیں کسی بزرگ سے پوچھنا ہے کہ مطلب عالم سے پوچھنا ہے۔" یہِ اوس نہٕ پانہٕ حظ اَمہِ نٮ۪بر نیران کینٛہہ، تَوٕ یہِ نٮ۪بر اوس نہٕ نیران کینٛہہ۔ صحیح کَتھ۔ ووٚنمو حظ مےٚ، أمۍ ووٚن دَہَن سُنٛد، کیوں مارا بیچارے؟ پَتہٕ کٔرٕکھ مےٚ گَرِ، دوٚپ، "ژٕ دٔپۍ زِ ذبح اوس کوٚرمُت، حلال اوس کوٚرمُت۔ ژےٚ کیٛازِ ووٚنتھَس مورمُت چھُ؟" أسۍ چھِ وٕنکیٚس تہِ وَنان تی۔ مےٚ حظ ٲسۍ